भाई लोगों ने राम राम। कमला यूट्यूब चैनल से। तो भाइयां, मैं धर्मी राजा की एक बात सुनाऊँ आपने। पहले एक बूढ़ी माँ ही, तो बूढ़ी माँ घर में एकली रहवती। तो बूढ़ी माँ गे खाण पीण, राशन पीण पावण एड़ा नी हा। तो बूढ़ी माँ कह्यो के भाई, म्हारे कमावण आलो कोनी है नी, म्हारो कमावण आलो कोनी नी है, जणे म्हारे कुण मने कमा न दे, कुण म्हारे आज हाला ढेलो करी। माँ पड़गी विचार में। माँ विचार में पड़गी। फिर तो एक बाबो आयो। तो माँ देख्यो भाई, इतनी न्यारी ई के म्हारी झोपड़ी मांडूड़ी, ओ बाबो केतू आयो के? तो ओ बाबो केतू आयो के? यूं करते करते तो बाबो आन बैठो माँ कोड़े। माँ ने के, माँ सा, तो के, हाँ बोलो बाबा के। तो के, माँ मने लागी भूख। तो थाने बाबा भूख लागी, हूँ खुद ही के भूखो मरूँ, मेरे आप गे ई लाला पड़े रोटी रा, न थाने बाबा कठूं जिमाऊँ के। तो के माँ कीं करी कर, मने तो जिमावणो पड़ी, मैं लंबी दूर आयो, मने लागी भूख के। तो के भाई भूख लागी तो बाबा के हमें के हूँ जीमूँ के थाने जिमाऊँ, मेरे कमावण आलो कुण है? हूँ घर में बूढ़ी डोकरी एकली के। हूँ बूढ़ी डोकरी घर में एकली, मेरे कुण कमावे के? तो बाबे हठ पकड़ी के, मने तो माँ जिमावणो पड़ी, भलाई कीं करी करने जिमाओ थे के। तो बापड़ी माँ कह्यो के हमें बाबो आयो रा घरे के, भाई कीं करी कर भिखियारी हमेशा आपणे घरे आवे जणे आपां भाई चलो आपणे घरे हुवे जेड़ी जिमाओ, रोटी जिमाओ, सही आपां घरे बाजरी हुवे जेड़ी घातो या भिख्या दो, कईं भी करो। जणा माँ कह्यो के कीं करी कर ना, मैं इने जिमावणो तो पड़ी, अने हठ पकड़ लीनो, ओ भूखो जावे कोनी। तो के भाई, जणा माँ बापड़ी देख्यो के, बण बाबे कह्यो के माँ विचार में क्यों पड़ी के, क्यों विचार करे के? तो के बाबा आ बात है के विचार हूँ नी करूँ तो के करूँ, थे बताओ। मेरे कमावण वालो कोनी नी, जणी हूँ एक। मेरे आप गे ई लाला पड़े के कोनी, कणे एक टंक की हुवे तो दूजी टंक की नी हुवे, दूजी टंक की नी तो एक टंक की नी हुवे। बाबा थे आया, आपां हो ग्या दो जणा। तो दो जणा आपां, ए जणा आपां, थाने के जिमा की हूँ राखूँ के। जणा यूं कह्यो तो के बाबा, माँ के टेंशन मत पड़, बाबे कह्यो के टेंशन मती कर के हूँ तने दूँ एक चावल, बी एक चावल तू बणा दे खीर, दूध में नाख दे। तो भाई बण बापड़ी माँ हळण गी, माँ बाबा ळा चावल ले, एक चावल नाख्यो दूध में। माँ विचार कर्यो के एक चावल में जणा दो, मैं कीकर धापूं के। फिर भी माँ लाण भाई मत मिल्यो तो बो देगड़ो भरीज ग्यो, डोले चावल घणा ही घणा, माँ खीर घणी घणी। कोई ऊणे मावे नी, कोई खूणे मावे नी। जणा माँ देख्यो रे भाई, ओ के ढालो है के एक चावल गो ऊणो खूणो भंडार दूजा भरीज ग्या के। तो माँ हो ईमानदारी। तो माँ बाबे ने कह्यो के बाबा, म्हारे घर में कोनी कमावणियो नी, हूँ एक जणी। बीं में भी थे मने एक चावल दीनो आपां तो आपां के गो पूरो धाप जी ई चावल हूं तो के। इतो के देगड़ा के तो भरीज ग्या, ऊणा खूणा भंडार हेंग भरीज ग्या बी एक चावल हूं के। तो बण बाबड़े केयो के माँ, थे विचार में पड़ ग्या के, मैं थाने के मने रोटी जिमाओ के। तो के हूँ के रोटी जिमाऊँ थाने के? के हूँ जीमूँ के थाने जिमाऊँ, जणे मने तो विचार लाग्यो दिमाग में के बाबो आयो आपणे घरे, बे ने आपां भूखो ए तो मेलां तो ही ठीक कोनी लागे बात के। मेरे घर में कमावण कुण, हूँ बूढ़ी जणा के। तो के माँ के थारे बेटा दूजा के? तो के बेटा दूजा मेरे काईं नी है के। रेवण की घर में हूँ एक जणी। तो बाबे नी गातिया बाबू जीम्या। तो के मांसा, थे जीम लो, के हमें थे जीम लो, हूँ तो जीम ग्यो के। तो के बाबा, के एक बात की शर्त है, के हूँ जीम लेहूँ, थारे के ओ सावल दिनो, मैं थारे बनाई दीना, हैंग बाद हूँ जीम ले, पण म्हारी एक शर्त राखनी पड़ी के। तो के माँ बोल, के शर्त राखूँ के? तो के शर्त बाबा आ राखणी पड़ी के हूँ जित्ता दिन जिंदी जीऊँ, जित्ता दिन मेरे अन्न धन नी खूटणो चाहिजे, तो मैं आ थारे सावल वाली खीचड़ी री होंडी जीमूँ, नितण मैं जीमूँ नी, मैं तो सावल थारे होंडी राखे। तो बाबे दिमाग में होसियो रे के माँ भूंडी हट पकड़ी, के मैं तो पकड़ी रोटी खातर, पण माँ तो धन खातर पकड़ ली के। जना केयो के माँ, के इयो है के बसन तो हूँ दिकाड़ देऊँ के भाई थे जीओ जिते के धन दूजे की कोई, थारे अन्न धन की कोई, भंडार भरोड़ो रे, कोई कमी नी रे। पण लारे बस्यो जको भाई बिन के करो, लारे देतो जे, पर लारे बस ग्यो बो? तो के बाबा, आ बात है के हूँ तो जीऊँ जिते तो खाऊँ पीऊँ। लारे बसियो जको गाँव गोमराला ले जाए, भले कोई कोई ले जाए, मने बियो कोई मतलब नी है। मैं म्हारे एक जनी, मैं तो आज थे मने सुबह कहे, मने एक माँ मने रोटी जिमाई दे, मैं तो टेंशन पड़ गई भाई। म्हारे खुद के एक टाइम आले पतो कोनी, तो मैं थाने कठूँ लान जिमाऊँ के। जना के थे मने एक सावल दिनो, भले गाँव पूरो जीमे के। जना मैं देख्यो के बाबे हूँ मैं एक शरत राखूँ, जो के मैं हूँ बूढ़ी माँ, म्हारे कोई कमावण आलो है नी कोई बात। तो मने बाबो के भाई जीऊँ जिते के अन्न धन को भंडार भर दे, अन्न पानी घणो ही म्हारे, राशन पानी घणो, तो मने बाबो ओ बसन दई, तो बाबे रे सावल दिनोड़ी रे मैं ना जीमूँ, नितण मैं जीमूँ नी के। जना माँ एड़ी हट पकड़ी, एड़ी हट पकड़ी, पहला पकड़ी बाबे हट जीमण खातर। बाबे जोयो माँ को तुम्हार के भाई माँ, बूढ़ी माँ रे। बाबो हमें कहा, भाई तो भगवान म्हारे आज आई, तुम्हार लेण खातर आया। जना भाई माँ के केह के भाई माँ हूँ तुम्हार लेण खातर आया। इयो कर माँ पूछ्यो के बाबा, के बसन दो, के विचार मत करो के। बाबे कहे के माँ एक मिनट रुक, विचार करूँ के, थे भी कर्यो है ने कई देर के भाई हूँ के जीमूँ के, हूँ बाबे ने जिमाऊँ के, भाई मैं हूँ ही भूखी बैठी हूँ, जो बाबे ने के जिमाऊँ के। जने तो माँ कने तो हो कोनी, बिचारी जने पड़ी माँ तो टेंशन में। इयो कर बाबे केयो के माँ, के विचार मती पड़ के। थारे जीए जिते के अन्न धन दूजो काई नी निटे, नी काई करे के, पयो पिंजर दूजो सब घणो ही है के। तो आगती पागती गाँव गुंजराला देख्यो के डोकरी एकली, काई नी हो कने के, भूख मरती के, उना ने भिख्यारी मांगती के, आज तो डोकरी कने तो भाई के तूटवान होयो जो के दूजा धान है, दूजो है बाजरी, दूजी डोकरी के कने घणी के। गाँव गुमराला आवे तो जीमन जे के, डोकरी कोई ना नी दे के। उना ने हैंग लोग आवे, जीमन जे के, पर डोकरी ने मोटी अड़ तूटवान होयो कुण के? इयो करन तो गाँव गुमराला आन पूछे के माँ, माँ तेरो धन दूजो ने ओ तो केतु होयो के? ओ थने लान कण दीनो के? थारे को बेटा नी, को बाप नी, को आगे नी, को लारे नी, थने ओ लान दीनो केतु, तू लाई केतु? इयो गाँव आला आवे ने हड़ोल डोलोल फिरे ने पूछे डोकरी ने बात, ने डोकरी हुणावे नी। डोकरी बाने के थाने धानू के मतलब के? थाने धानू कई मतलब नी, थाने थारी रोटी जीम लो, आ घणी पड़ी, आप गायों भेयों दूजी हैंग घणी के, दही दुओ ठोको ने मने ई खाना, दही खो के। तो भाई गाँव आला एक दिन आया, दो दिन आया, आखी के उना ने हमासार कियो के भाई थे उना हेंग हालो, के डोकरी अन्न धन भंडार भरीज्यो है ने गायों दूजी घणी है ने धीणा धापा होया है ने के हालो आपो के डोकरी देखण ने के। तो गाँव आला हेंग भेळा हो न आया, तो के जमी जायदा डोकरी कन घणी है, के हेंग माथे पड़ खाई जियो के। जो डोकरी भूख मरती खा मरजी के। पेला कन काई हो कोन के, हमें कितु आयो, कितु आयो एतो के। तो भाई डोकरी के डोला होया घणे की, खावण में खप्या घणे है की गाँव पूरो खप गयो, तो डोकरी के बो निटे ही नी, गाया धीणो धापो बाजरी दूजी घणी घणी के। तो गाँव आला विचार करे मन, डोकरी तूटोन होयो कुण एड़ो के? जको गाया धीणो ही घणो ने, बाजरी ही घणी ने, धान ही घणो, होने की मोरो ही घणी। देखे सुने इन मोटी होयो के? तो ठीक है, में जोवे तो या की सावलों की हंडी भरूड़ी की, बे गाँव आला खा खा धाप गयो, तो ए खूटे ही नी के। तो डोकरी के एड़ो तूटोन होयो कुण के? करते करते डोकरी ने पूछ्यो के, अरे डोकरी के आखी कोई सेवा करे, कोई पानी लावे ने, कोई गाबा धोवे ने, कोई रोटी बना ने दे ने, कोई कहीं, आखी डोकरी के सेवा में ऊभा आखी खड़दम। जना डोकरी ने हौले हौले पूछे के मोटी डोकरी तने टूठो होयो जको मने ही बता, जको मैं ही बो थिया आलो काम करूं के। तो डोकरी एड़ी कोई भोली थोड़ी है जको बने भगवान महाराज को रस्तो बतावे। तो बाई बताई को डोकरी के काम के भाई मने एड़ो बाबो आयो, मने इयो दियो, मैं इयो, डोकरी कयो कोनी। डोकरी कयो के मारी करो सेवा, होवे जिती थों फुल। मैं जावण के टेम मरूं नी, बी टेम थाने हेंगो ने बताऊं रस्तो के भाई, ई रस्ते थार धन होवे के, ई रस्तो ओ कियो थार धन आए के। इयो करन बे अकी डोकरी 4-5-10 बर जी जीते अकी हेले हाजर ऊबा। अकी हाँ डोकरी तेरे के करनो, हाँ माँ तेरे के करनो, अकी इयो ऊबा हेले हाजर। जना केवे रे मोटी, डोकरी तो मरे ही कोनी, दिनों दिन डोकरी तो कड़क हुए के। अकी डोकरी के ठोकण ने घणो ही दही ने दूध ने अकी घी ने दूजा ने, तकलीफ के, डोकरी मरे क्यों के? इयो करन अकी हमें करो के, 10 बर निकल गया के तो डोकरी तो मरे कोनी, अपन रस्तो बताए के ना के। तो एक जने कह्यो के थने एक बात बताऊं? तो के हाँ के। आपो डोकरी के आथण को रोटी बनाओ जद बी में जहर रला दो के। हैं? के रोटी में जहर रला दो के। डोकरी खाई जद मर जी के। तो इयो करन हमें बिंगे माथे तो भगवान के हाथ ऊपर तो बा, मानियो तानियो पतो होया करे। बोय भाई बाजरी बार रोट बना परो, मो घणो जहर नोकन बढ़िया हगड़ो पका परो। लो माँ जीमो के। अब डोकरी के भगवान भेलो, कुण मारे? डोकरी कहे के बीनली ने कहे के तू बैठ हेटो के तू जीम आ रोटी के, मारो दुखे आज पेट के। अरे बन कह्यो के माँ भूंडी हुई हमें, ओ हूँ जीम्यो तो हूँ मर जीऊँ के। इयो कियो के भाई, आ तो हमें दोरो काम है, ओ तो मने तो भाई एड़ो बहुत दोरो लागे, नी तो मने आ रोटी भावे एड़ी हुए, जे हूँ खा गयो तो हूँ खोंग हो जियो, डोकरी जीती रे जी, तो ओ धन मेरे के काम आए। तो बन कह्यो के माँ के हूँ बाहर जान पासो आऊँ के। बन देखी रोटी बदलन लियाऊँ के, जो जहर आली मेल आऊँ, दूजोड़ी लियाऊँ। इयो कह्यो नका डोकरी ने तो पड़ गयो ठा, के बिंगे तो भगवान महाराज हाथे, बिन तो हेंग ठा पड़े। इयो करन पासो जान फोरन लायो बा रोटी। तो के डोकरी ने तो दूजोड़ दिन भले हागे के डालो कियो के मोटी, काल डोकरी पेट दुखण ढूक गयो, आज जीम ले के ठा। तो दूजोड़ दिन खीसड़ी बना परी। खीसड़ी मो जहर नो परो डोकरी ने लान जिमावन ढूका। के ले माँ जीम ले के, खीसड़ी बना लाया। तो दूजोड़ दिन डोकरी कह के, मार तो जीव दोरो होवे, मैं तो के आ खीसड़ी खूं कोनी के। ओ बिसार में पड़ गयो मोटी, काल बाजरी रोटी में जहर नाक्यो खादो नी, आज खीसड़ी नाकी खीसड़ी में खे नी। अण तो भली किवी भाई डोकरी, आ डोकरी मरे ही कोन के। ई डोकरी ने मारो कीकर के। करते करते थोड़ा घणा दिन होया जने भाई ठा पड़ गयो के ओ तो ई डोकरी ने ठा पड़े के आप जहर नाखो जेने के। जना डोकरी जे कदी डोली होय तो आपण खणा देगी के भाई हागी थाली दे जीमे तो आप मर जियोगे, तो हम जहर नाखणो करो बंद। यूं करते करते जहर नाक लाए जके के तो कोई फुणसियो निकले ने, कोई हाथ दुखे ने, कोई पग दुखे ने, बन के मोटी है के डेरो के। मार तो हाथ ही दुखे ने, मुंडे माथे दूजी फुणसियो होवे ने, ढालो के के। यूं कर परो तो डोकरी के जान पगे पड़्यो के, हे माँ, मैं किवी जकी गलती कर दी, थू मने माफी दे के। डोकरी कहे, हूँ तने केड़ी माफी दूँ, मारे कोड़े की है के? तो के, ना माँ, मैं थारा के 320 किवी है के, किवी जी कर दी, थने ठा पड़ गयो, थू मने माफी दे जो, माफ कर मारे, मैं भुगतूँ घणो दोरो के। तो ही भी डोकरी के, जा भाई के ले, मारे तरफ हू माफ है के। यूं कर बस शरीर में हावल होयो, दूजो बिंगे हेंग, दूजा साला, दूजा हेंग मिटिया के शरीर में। तो भगवान महाराज डोकरी ने टूठे या बाबे ने टूठे, तो भले की ने टूठे। और कमला यूट्यूब चैनल पर बढ़िया लागी धर्मराज की बात, तो भाई लाइक करजियो, फॉलो करजियो, कमेंट करजियो। राम राम भाई।